Nou té sanblé pou té palé alantou a jaden, diféran kalité jaden, dépi ti jaden andan lakou a moun, ti jaden anlè téras a moun, jis a jaden ki tibwen pi gran, sa yo ka kriyé jaden pawtajé, an nivo a on sèksyon, on katyé. É donk, bon maten-la, sé té kouté kouté, tann é konprann sa Man Kamarèt té ka di nou alantou a jaden, paskè li menm sé on agrikiltris ki ka planté. J'ai découvert un métier qui me permettait d'être libre. C'est pour ça que je dis aux jeunes, l'agriculture, c'est un métier extraordinaire. On est libre. On est paysan, on dessine un paysage à la manière dont on est des artistes. Et la cerise sur le gâteau, on nourrit la population. Fè nou bokanté èkspéryans a-y. É nou té ni osi misyé Garin, ki li, pa Simon Onalo, té mété an plas on pwojé a jaden asi téras. Le balcon peut être effectivement un espace dans lequel on va utiliser des plantes ornementales, faire bien, faire des photos, et cetera. Mais cela peut être aussi un espace tout à fait fonctionnel. Et les mêmes éléments que vous avez mentionnés tout à l'heure, à savoir développer l'estime de soi, faire en sorte que aussi parents, enfants puissent faire des choses ensemble. Apré sa, nou kouté ka Man Zozyo té ka di nou pa rapò a bon biten sa ki ka sòti an tè pé pòté ba lèspri é ba kò an nou. C'est pas parce que vous mangez bien que vous serez en bonne santé. Il n'y a pas que ça. Il faut aussi se rapprocher de la nature. Sa an pé di yo, sé, ben, finalman, planté sé on biten ki fasil. Planté sé on biten tout moun pé fè, tout moun dwètèt fè. An ka swété ke chak moun ki té la ou ki kouté si Facebook, ében, yo mèt an wout dépi dèmen si zafè a planté-la. Pou mwen, sé on ouvèti pou pèmèt, pou di a chak moun ke yo pé, pa pratik a jaden, amélyoré kondisyon de santé a yo, amélyoré kondisyon sosyal a yo, amélyoré vi a yo tou senpleman. Paskè nou sav ke jaden ka pèmèt moun kalmé, jaden ka pèmèt dékouvè onlo métyé, kòm métyé de bouch, métyé de la santé, tout sòt de métyé. Donk, jaden sé on moman d'ensèsyon. É an plis, sa ka pèmèt de rèsoudé lé lyen. Donk, adan vwazinaj-la, i ni pétèt dé moun yo pa jen antann, mé antou a jaden yo pé réglé pwoblèm a yo, é mentnan vin viv an pè avè yo menm é alantou a yo. Tout moun pé pòté on jaden. Jaden an pòt mentnan, sé, tout fason, sé on biten granfanmi an nou té ka fè. Nou toujou vwè yo planté adan pòt a gigòz, adan barik. Donk, an fen d'kont, nou pa envanté ayen, a pa on biten sòti de nil pa nou ka pran. Sé dé biten ke nou té ja ka pratiké, ke nou oubliyé, é ke nou mété de koté paskè nou ay pran vyé mès, é nou ka rèvini a bon mès an nou. Donk, tout moun pé fè on jaden an pòt. Adan kwizin a-y, obò finèt a-y, pé mèt siv, pèsil a-y, piman véjétaryen a-y. Adan salon-la, fè on ti pyébwa, pé mèt on ti pyé sitwon, é ensi de swit. É si balkon-la, i pé mèt on léti, on tomat, on konkonm. Donk, sé dépi ou vlé, ou ka pé. Donk, tout moun pé ni on minimòm de vi an pòt, an kaz a yo. Ében, jòdi-la, nou palé de jaden pawtajé. É nou palé osi de timoun an nou, avni a timoun an nou, timoun an nou. Piskè kèsyon-la fondamantal la nou dwèt pozé nou, sé, ében, ki timoun nou ké lésé pou tè an nou? Paskè si timoun an nou pa vlé manjé légim an nou, fwi an nou, ében, ka nou ké kiltivé dèmen? Piskè sé pou timoun an nou nou ka fè tou sa, sé pou timoun an nou nou ka kontinyé travay tè, kiltivé. Mé si dèmen yo pa ka manjé sa nou ka pwodui, ében, nou pé ké rivé. Alò, sé pou sa ke jòdi-la, nou éséyé mèt an plas dé stratéji pou lavni, stratéji pou édiké timoun an nou a lagrikilti, a kiltivé on plant, a gouté sé fwi an nou, paskè byen souvan, a pa enmé yo pa enmé, en, sé jis paskè yo pa gouté. Épi nou konstaté osi, atravè dè kèlkè étid syantifik, ke sé timoun-la i ka planté alantou a lékòl a yo, ében, sé menm timoun-lasa préféré manjé légim péyi. Sé on biten étonan, pa fòséman légim-la i ka pousé adan jaden-la yo fè la, en, mé dè manyè natirèl, jénéral, yo préféré manjé sa i ka pousé, yo préféré gouté, yo enmé gouté, yo pa ka renonsé a gouté, a dékouvè dòt fwi. É sé vréman on élan nou ka éséyé mèt an plas pou ke tout moun ni on ti mòso tè, pou sa kiltivé on plant, on fwi, on légim. É vwala, sé sa jaden partajé-la. Sé pèmèt a tout moun dè kiltivé, dè pran plézi, dè noué on lyen avè vwazen, vwazin a zòt, dè noué dòt lyen avè timoun a zòt, piske sé sa lanati ka fè. É paske, o final dè kont, ka lavi ka mandé nou, sé byen viv ansanm. Donk, an ka pansé ke mèt an plas jaden partajé an Gwadloup ké pèmèt dè byen viv ansanm. É an ka pansé ke sé on débi, é nou ké pé réyoné dans le monde entier, nou ké pé palé dè la Gwadloup ka kiltivé ansanm, ka viv byen ansanm, paske fò nou sav byen ke lalimantasyon, sé lasanté. Sé endisosyab. Si nou vé viv an bòn santé, si nou vé viv an bien-être, ében, fò nou pé sa manjé dé bon aliman. É on sèl mwayen dèt sir ki aliman ou ka manjé, ben, sé pa sa ki kiltivé alantou an nou. Paske ou pa sav ki kawòt ki ka vini isidan, ki trètman fitosanitè i sibi. Lè nou ka achté kawòt o sipèmaché, nou pa sav ki koté ekzaktèman i ka sòti. Ès ou ka pran tan gadé ola i ka sòti, menm biten ki ponmdetè. Alò ke nou ni kawòt an nou, nou ni kawòt péyi an nou, nou ni zinyanm pa posib an nou, i méyè ki ponmdetè-la. Donk vwala, donk sé on déba nou ka èspéré ké débouché asi dé stratéji pou nou pé sa vansé. Sé on bon biten dè palé dè lalimantasyon, dè palé kòm lalimantasyon kòm vèktè dè santé. Nou adan on péyi, éfèktivman, moun ka gwosi, moun ka trapé tout kalité malad ki ka sanm malad ki ni dòt koté, alò ke nou pa on péyi rich, mé nou ka manjé kon moun on péyi rich. É anfèt, nou ka manjé mal. Donk, palé dè lasanté, é di osi, sirtou, kijan on minisipalité pé fouré né a-y adan sa pou on jan pran sa an men, ében, sé té on bon biten ke dè fè on déba kon sa. A wi, ni on réyèl motivasyon, ni on réyèl motivasyon. Paske ni on travay ki koumansé dépi trè lontan, dépi an tan a Édouard Benito, ki té pratikman on pyonyé, dé moun kon Degras, atravè l'INRA, mé dòt ankò, en, pwofésè Portecop, anfen, onlo moun ki té ka palé dè lanviwonnman, yo té ja ka palé dè lalimantasyon an Gwadloup. Mé nou, nou pa té ka vwè sa kon sa. Mé sé apré lè ou vwè moun koumansé gwosi, moun koumansé ka mò, ètsétéra. Donk, nou koumansé ka pozé nou kèstyon é éséyé touvé dé solisyon. Donk, jòdi jou, moun ka débouyé yo, moun ka fè ti jaden a yo, ètsétéra. Mé fò pétèt ke lé minisipalité enpliké yo plis. Sé pou sa ke mwen, an palé dè kontra lokal dè santé, menm si éfèktivman sé on biten ki ka vin on konpétans a la communauté d'agglo, à l'agglo, lakomin, atravè le CCAS, pé éfèktivman entèvini an métan an plas, pa ègzanp, an pwopozan, en, o nivo dè lékòl, adan rèlasyon ki ni avè lékòl, ke tini éfèktivman dé jaden a lékòl. Sé jaden a lékòl-lasa, finalman, adan pwojé lékòl-la, dépi i rantré, i ka chanjé rèlasyon a timoun-la pa rapò a lalimantasyon, paske i ka planté, i ka rékòlté, i ka pèmèt osi fè on véritab pwogram pédagojik, paske fò ou palé dè lorijin a biten-la, plant-la, la i sòti, ètsétéra, la jéografi, ni plen biten, ou ka palé fransé, jou laten, anfen, ke ou pé fè apati dè sa. Sa ni vréman on bèl enpak. É ni osi lefèt ke la minisipalité, atravè sa, i pé ensité moun a fè sa, ou ka kréyé des jardins familiaux, mennen moun a règwoupé yo, rèkréyé le lien, finalman, ant fanmi. Chèché osi, fè on apèl pou dé téren a miz a dispozisyon, sé touvé dé mwayen jiridik, ni dé tè ki pa èksplwaté. Donk, kijan nou pé mennen moun a fè dé jaden andidan a-y, sa yo ka kriyé dé jaden partajé, mé ou pé touvé osi, é sa enpòtan, jòdi jou, piske kaz an nou chanjé, pa ni kaz èvè zafè a lakou, ètsétéra, sé dè plis an plis moun ki ni balkon, ki ni téras. Ében, la osi, nou pé ni on pwogram, en, la santé atravè le jaden. É la santé atravè le jaden, i ka enkli sa an sòti di la la, mé i ka enkli osi lefèt kè moun anlè téras a yo, anlè balkon a yo, pé fè dé biten. Sa, ou ka fè sa an rèlasyon épi dé sant dè fòmasyon d'apranti, ou ka fè sa an rèlasyon èvè lé gwoupman d'agrikiltè. Brèf, sé tout on édikasyon ki ni a fè o nivo a la popilasyon. É zafè a jaden si balkon-la, kè éfèktivman nou ka dévlopé an asosyasyon an nou a Mònalo, ében, dèyè sa, ou tini osi dé paran é dé zanfan, yo ka viv otrèman, yonn ka palé ba lòt, sé timoun-la ka biten kiryozité a yo, et cetera. Donk, an ka kwè kè sé tout on séri biten kè nou pé fè, endépandaman dè dévlopman agrikòl, mennen popilasyon an nou, pèp gwadloupéyen, a santi'y pi rèsponsab é a pran santé a'y an men atravè dé ti jaden. Mé sé on vérité, i adan avyon-la osi. Sé on vérité. Sé on vérité ki antamé dépi pratikman lé zanné 60. Anfen, ki afirmé é ranfòsé apati dé zanné 60. Mé nou toujou té asé dépandan, en, dè lalimantasyon. Liv a Raymond Boutin, dòt moun ka démontré biten-lasa. Mé sa afirmé é sa ranfòsé dépi lé zanné 60, kanta jòdi jou pa palé. Donk, fò nou mèziré enpak a sa. Enpak a sa, sé kè lè maché lokal pa satisfè konplètman, la pwodiksyon lokal i ensifizant, donk fò bouwé'y, i chè. Donk, fò fè dé biten a randman d'échèl, fò ni on vré dévlopman agrikòl é ki ka débouché sou lè maché lokal. Mé fò sitou osi kè Gwadloupéyen ni on dòt gou a manjé. Lédikasyon o gou, ében, i ka fèt atravè tou sa nou di la la. Épi lèstim dè swa. Ou ka kontan. Nou tann jòdla dé moun di, a wè, mwen, an fè bélanjè, an fè tomat, an fè si, an fè sa. Moun-la kontan, en, lèstim dè swa. Nou adan on péyi oti nou bizwen ni lèstim a nou menm an nou. Santi nou Gwadloupéyen, pou nou pa vann tè nou ba lè prèmyé vini, pou apré yo di nou konsa, kòk-la ka chanté two bonnè, fò pa kochon-la fè man, bèf-la fè man owa mwen, et cetera. Mé pou'w pa fè tou sa, fò ou sèten péyi-la sé ta'w. É pou'w sèten péyi-la sé ta'w, ében, fò ou ka manjé sa ki sòti an péyi-la. Fò ou ka manjé sa ou fè. Sa osi sé on fyèté. Ében, 2009, éfèktivman, sé té kaziman on obligasyon, on priz dè konsyans ki fèt. Bon, kovid-la ki pasé la la osi, bon, éfè a'y pétèt pa asé long, mé ni moun ki vini jadinyé kovid, é sé sèten kè sa ké kontinyé. Mé nou pa bizwen a chak fwa kè ni dé évènman, yo ka di an fransé, konjonktirèl. Nou pé ni on démach striktirèl pa rapò a sa, é on minisipalité pé osi angajé'y si sa, anfen, sé dimwen konsa an ka vwè'y. Jaden patajé sé on biten ki byen. É nou té ni jòdla kat mòso fè, kat mèt a manyòk. Nou konnèt Raymond Otto, i té la, i té prézan, mé sa vité la. Nou konnèt Franck Garin, nou konnèt Sonia Kamalette, adan moun Zabitan sa i ka fè. É nou konnèt osi Sizi Jojo, travay i ka fè adan rèchèch pou fè kè dèmen maten, adan pla gwadloupéyen, tini manjé lokal. Byen manjé, kon i té ka di li menm, dèyè sa ni on lòt kèsyon a santé, alimantasyon é santé. Menm larèl-la, é sé on travay pou nou fè, pou fè kè ti Gwadloupéyen, mé tou piti, en, sa ka koumansé dépi lékòl matènèl. Donk, sé kè dèmen maten, on mè, i ni osi wòl a'y a jwé adan sa. I ni wòl a'y a jwé adan sa paskè menm si yo ka di sé pwogram a édikasyon nasyonal, sé édikasyon nasyonal. Mé ni mwayen osi kanmenm adan pwojé lékòl-la, enfliyansé, palé avè lé dirèktè d'ékòl, palé avè lé mèt, pou di yo ka i bon, ka i pa bon, mi vizyon, en, mi sa i fè pou komin a'y, mi konsa i vlé mété manjé lokal douvan. Adan rèlasyon ou pé ni osi avè agrikiltè, kantin-la osi sé on biten enpòtan. Paskè dèyè sa, ou ka fè timoun a'w manjé byen, ou ka fè ni santé, mé ou ka fè osi dévlopman ékonomik, en. Paskè la, si kantin-la, ou ka pran ki pwodui lokal, anki pwodui a péyi-la, sé agrikiltè-la ki an zòn-la ka viv, é ka viv byen. Donk, mwen ka pansé kè nou fè la maten-la on bèl déba, nou vwè byen kè lé kolisyé té la té entérésé, épi moun suiv li osi anlo si Facebook. É donk, sé on sijé nou ka di sé an pwogram an nou, mé nou vlé fè an sòt osi kè dèmen maten, la nou ké antré an méri-la, nou ké mété sé biten-lasa an plas.